Mo koumanse avek nom Allah, le Dieu, Ar-Rahman, le Tout-Puissant, Ar-Rahim, le Très Miséricordieux. Bienveni sel plas ki zot pou gagn konesans Al-Kitab, lekritir, e Al-Hikma, e lasazes, san ki mo demann zot okenn reward, alor ki mo reward li zis depi Allah Rabbul Alamin, li zis depi le Dieu, maître de toute l'existence. Azordi, mo pe fer enn lektir, enn mesaz konsernan, swit a enn video ki mo finn trouve, kot enn imam finn vini, finn sit enn verse, trouv dan Koran, sapit 2, verse 187, "Uhilla lakum laylata as-siyam ar-rafathu ila nisaikum." Fer halal pou zot, lanwit a siyam, pou zot apros avek zot bann madam. Donk, kan li finn donn enn explikasion, a enn moman done, li finn bizin kit Al-Kitab, kot li finn al sers linterpretasion dan bann lezot liv ki finn vini 200 an apre Al-Koran, alor ki Koran pe dir nou ki Koran tafsil kulli shay'in. Koran tafsil kulli shay'in, Koran se enn liv mufassala, ki bien detaye. Zalikal kitabu la rayba fihi, pena dout ladan, hudan lil muttaqin, enn gidans pou bann ki finn pran konsians. Me toutfwa, premierman, sa imam la mem, parmi tou bann imam, mo ena enn konsiderasion spesial pou li. Kifer mo ena enn konsiderasion spesial pou li? Parski li parmi bann ki finn debout kont diktatir medikal, li parmi bann ki finn, parmi bann, petet, mo krwar li tousel ki finn debout kont diktatir medikal, finn prevenir sa pep la kont enn bann vaksin shaytan, bann vaksin satanik, ki azordi, nou tou, mem mwa, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mo fer tou eloz pou Allah, Maître de toute l'existence, e mo kontan san okenn regre ki mo pa finn met okenn sa bann piker satanik la. Eski parmi zot bann ki finn met enn, de, trwa sa bann piker satanik la, eski zot kapav vini zot osi parey, zot dir ki zot konsians kler, e zot pe trouve zot kontan, zot satisfe ki zot met sa piker shaytan la? Pena personn ki pou kapav. Me toutfwa, e pou mwa, enn konbatan, se enn konbatan, ena pli valer ki mem enn dimoun ki pou fer mem 500 fwa lapriyer par zour. Kifer? Parski dan vre din Allah, dan vre ideolozi Allah, mo finn dir zot, pli gran aksion ki ena dan din Allah, se jahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Vwala, tel ki li ye. Lite dan Allah so semin avek zot dibien e avek zot et, avek zot personn. Donk pou mwa, selwi ki diboute lite, li zis lite pou lakoz Allah, sa, de tout fason, sa mo ouver mo leker pou li, si enn dimoun pe lite pou lakoz Allah. Me si enn dimoun zis li enn konbatan, li pe lite mem pou lazistis, li pe lite pou ninport ki, mo ena enn konsiderasion spesial pou tou bann konbatan. Mo ena pli konsiderasion pou enn konbatan ki enn bann dimoun ki pe fer lapriyer mem 500 fwa par zour. Kifer? Donk, mo ti deza fer enn video lor linportans, pli gran aksion fizikal ki ena dan Koran, se jahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Lite dan le santie Allah avek zot dibien e zot personn. Zot pe trouve tou derniereman, seki laktialite pe montre nou, kan enn pep finn anlev jahidu fi sabilillahi dan so program, finn anlev mem lite dan Allah so semin, get lakonsekans. Lakonsekans, seki zot pe trouve azordi dan lemond, zot pe trouve. Li tris, se bann evennman la, me sa ki Allah, kan zot pe gagn afliksion e imiliasion, se enn sign ki zot pe gagn punishment, ki Allah pa pe satisfe avek zot. Poukwa? Parski zot finn kit pli gran komannman ki ena. Mo donn zot enn lexanp, an pasan. Sapit 5, verse nimero 35. Sapit 5, verse nimero 35. Dan Koran, ena zis de plas ki mansionn lemo wasila. Boukou bann, sirtou bann Sunna Jamaa, zot servi mo la boukou, se wasila, se enn mwayin pou nou rapros avek Allah. Me dan Koran mem, ena zis de plas ki mansionn wasila. Ena enn plas, mo pans se 17:87, 17:57, e mo a konfirme. Me la, seki inportan, dan lot plas la, pe dir, tou bann ki zot invoke andeor Allah, bann la mem rod wasila pou apros avek Allah. Zot rod wasila pou vinn, pou al ver Allah. Isi, pe montre nou ki sel wasila ki ena dan Koran. Sel wasila ki ena dan Koran, sapit 5, verse nimero 35. Ekrir li bien, grav li, grav sa referans la kelkepar, parski bann la finn anlev sa dan zot program, se pou sa ki zot pe gagn afliksion e imiliasion dan lemond. Se pou sa ki zot pe gagn afliksion e imiliasion dan lemond, kot enn minorite de minorite pe fer dominer lor mazorite. Eski enn dimoun kapav fer dominer lor 115 dimoun? Poz zot lakestion. Eski enn dimoun kapav fer dominer avek 115 dimoun? Li pa posib, exsepte ki, e tou seki arive se par permision Allah. E dan Koran dir nou, "Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillah." Konbien fwa bann ti group fer viktwar lor bann gran group par permision Allah. Me la, nou pe trouve kifer zot pe gagn sa afliksion la, kifer zot pe gagn sa, pou zot pran konsians. Allah pe montre nou ki li pa bizin nou bann ritiel li. Nou, la, nou get enn kou. Ya ayyuhallazina amanu, o bann ki ena lafwa. Ittaqullah, pran konsians konsernan Allah, soyez conscients d'Allah. Wabtaghu ilayhi al-wasila, e cherche envers li al-wasila, le wasila, ki le wasila? Wajahidu fi sabilillah, e lite dan so, wajahidu fi sabilihi, e lite dan so semin, la'allakum tuflihun, afin ki zot kapav fer sikse. Donk, si zot pa pe fer sikse, se poukwa? Se parski zot pa pe jahidu fi sabilillah, zot pa pe jahidu fi sabilillah. Dan Koran, ena kutiba alaykumus siyam. Sa, zot donn explikasion. Tou mufti vinn donn explikasion lor la. Me kutiba alaykumul qital, finn preskrir lor zot konba mortel, war, fighting, war, la pe koz war mem la. Pe koz le champ de bataille, finn preskrir lor zot le champ de bataille. Al-qital, se mortal fighting. Lager, le champ de bataille. Kifer zot pa explike ditou? Zot finn anlev sa dan zot din. Me ki lakonsekans zot pou gagne? Bon, nou vinn lor nou size. Kot sa imam la, kifer mo ena enn konsiderasion pou li, mo finn dir zot, parski li finn lite kont diktatir medikal, toultan mo pou ena enn sertenn konsiderasion pou li. Me li pe, e osi li pe fer zefor, li pe vinn rod montre zot ki nou bizin retourn ver Allah so din, Allah so houkoum. Pena nanye ki kapav efas Allah so din, so houkoum. Mem, to pou trouve, mem Profet Muhammad, enn moman, Allah pe dir li, "O Profet, kifer to fer haram seki Allah finn fer halal lor twa?" Profet Muhammad mem pa ti ena ledrwa pou fer seki Allah finn fer halal, li fer li vinn haram. Mo pou montre zot, mo fer enn lot lektir, mo pou montre zot, eski Profet Muhammad finn amenn enn lot lansegnman ki Koran? E ki warning dan Koran pe donn li, si li amenn enn lot lansegnman ki Koran, ki warning finn donn li dan Koran, sa mo pou fer enn lot lektir. Me, e mo trouve ena bann dimoun, zot pe vini, zot pe vinn dir kouma, savedir konsansis de bann oulama. Mo poz zot enn kestion. Konsansis de mem 1 milion oulama, eski li kapav write off enn Allah so houkoum, so komannman? Eski, mem ki kalite zistifikasion zot pou dir, mem kisannla ki zot pou dir, si Profet pa ti ena drwa pou write off enn Allah so houkoum, eski ena kikenn ki pou kapav vinn write off Allah so houkoum? Donk, li pe vinn fer zefor pou vinn fer zot konpran pou retourn ver Allah so houkoum. Me selman, li ankor pe, kouma nou dir, parfwa li pe bizin vire get dan lanfer. Li pe vire get dan dife lanfer. Li pe vire, li pa pe satisfe. Pou bann ki pa satisfe avek Koran, zot lexanp, plizier fwa mo donn zot, zot kouma enn madam ki, li ena enn misie, misie la finn donn li lor, larzan, finn donn li diamond, finn donn li safir, finn donn li emeral, finn donn li tou bann pier presie. Me li pa'nn satisfe avek misie la, li'nn al pran enn douzenn misie pou donn li bann kayou, pou donn li ros, pou donn zot ros. Vwala lexanp ki bann ki pa'nn satisfe avek Allah so liv. Me vwala, letan li arive, li al get par deryer. Li al get par deryer, a enn moman done, li al, pou mwa, zot vinn enn moushrik. Pou bann ki vini mem pe dir ki konsansis de bann savan, zot kapav fer lalwa, lalwa divin, pou mwa, mo konsider zot kouma enn bann moushrik, parski se zis Allah ki nou ka, ki pran kom houkoum, ki Allah tousel ki Rabbil Alamin, se Allah tousel ki Malik, se li tousel ki lerwa, se li tousel ki gagn drwa issue lalwa. Alor ki ena dimoun gratwitman pe permet zot pou tir bann fatwa, prepar zot pou rann kont pou enn par enn sa bann fatwa la kot Allah, e sirtou zot finn gagn kas. Ok, nou vinn lor sa size la. Mo vinn explik zot enn tipe lor Al-Kitab wa Al-Hikmah. Mo sey fer video la vinn enn pe pli kour. Isi, kouma se lor sa verse la, si mo pou interpret sa verse la, tro boukou pou dir, mo pran sa premie part la mem la. Uhilla, li koumanse par uhilla. Subhanallah. Allah, to trouve dan so bann ayat, vremem pena okenn kontradiksion, e Allah so bann ayat, li perfect. Azordi, Allah so bann ayat pe kapav koriz mem bann siantis, pe kapav koriz Google, pe kapav koriz YouTube, pe kapav koriz tou. Allah so bann ayat. Isi pe dir uhilla. Li pa finn dir farada, pa finn fer li obligasion, li halal. Lakum, pou zot. Laylatan as-siyam, lanwit as-siyam, lanwit fasting. Arrafathu ila nisaikum. Pou zot rapros anver zot nisaikum. Get ankor enn fwa, get mo, pou zot kapav gagn lide Allah so wisdom, so houkoum. Kifer Allah inn servi isi ila nisaikum, li pa'nn servi ila azwajikum, anver zot epouz. Finn dir anver zot madam. Madam, anver zot bann madam, e anver zot epouz, ena enn diferans. Nou al get enn kout, pou zot kapav konpran sesi, dan sapit 23, verse nimero 6. Sapit 23, verse nimero 6, soura, e seki bann la finn nom li Al-Mu'minun, li ale depi komansman. Me vwala, tradiksion isi ki pe dir, verse nimero 5, ki pe dir, et qui préservent leurs sexes de tout rapport. E sapit 6, si ce n'est qu'avec leurs épouses ou les esclaves qu'ils possèdent, les esclaves qu'ils possèdent. Car là, vraiment, on ne peut les blâmer. Nou bizin vinn lor text arab la, hein. Illa ala azwajihim. La pe koz konsernan, excepté anver zot epouz. Aw ma malakat aymanukum. Laba, dan tradiksion ki sort Larabi Saoudit, pe dir esklav. Donk, bann esklav ki zot posede. Kan nou pral rod dan text arab la, kot inn mark abd, esklav, pena. Ki ena laba, aw ma malakat aymanukum. E ki malakat, so the root word mulk, mulk, rule, rule, control, aymanukum, promise, an oath, a covenant. Donk, avek ki zot ena enn kontra mitiel, mo donn zot enn ti lexanp, par exanp, pou zot kapav konpran sa bout la. Azwajihim, aw ma malakat aymanuhum. Aw ma malakat aymanuhum. Fer koumsi zot pe ale dan enn bato, bato la finn fer enn nofraz, e zot finn trouv zot enn misie ek enn madam lor enn lil. Sa misie la ek sa madam la, finalman, zot inn arive, zot inn kontan. Konsernan ki li swa azwajihim, ki li swa aw ma malakat aymanuhum, ena enn fakter ki vremem sa basis. Free and full consent of both spouses. Vedir zot toulede inn kontan. Sa premie basis, se ki free and full consent, e konsern both spouses. Toulede finn kontan. Donk, ki konsernan size maryaz, ki konsernan size divors, bann la pa finn konpran nanye selon Al-Koran ki mo pou bizin vinn explik zot an tan e lie, an tan e lie. Konsernan Koran, seki ena, e dan Koran, seki ena konsernan maryaz, e seki ena konsernan, e mem talak, mem divors. Bann la pa'nn konpran rien, e zot pe vinn donn dimoun, zot pe met dimoun dan legarman, e zot pe gagn kas lor la. Zot pe ranpli zot pos, zot pe vinn kouyonn dimoun, zot pe mal explik dimoun. Donk la, sa de dimoun la, zot lor enn lil, pena personn pou debout pou fer zot nika, pena okenn temwin. Pena okenn temwin, donk zot finn fer enn promes ant zot mem, zot fer enn promes ki zot pou viv ansam e zot pou swiv Allah so semin, e donk sa li tom dan kategori ma malakat aymanukum. Pou zot promote, pou zot vinn enn wife, zot bizin enn, mem enn ti seremoni, mem de personn kom temwin, li sifi. E zot responsabilite ogmante. Bann plas kot bann la finn tradir kom mahar dan Koran, anfet, pe koz konsernan financial expenses, depans lor bann epouz. Siport zot finansierman, pe koz konsernan siport zot finansierman, ki bann la finn tradir kom mahar. Me toutfwa, mwa, mahar se enn kado ki zot pe done, mo pena rien kont sesi, zame mo pou vinn... Dayer, kouma mo finn explik zot, Al-Kitab wal Hikma, ena boukou bann size, bann kiksoz ki nou kapav pas lor la, parski vremem li pa inportan, ni li enn kiksoz ki nou, kan nou pe fer li, nou pe kontradir enn de Allah so bann ayat, so bann houkoum. Donk, me selman seki mo pe fer zot konpran, la size maryaz, ena boukou dimoun pe donn 27.50 mwa lontan, 127.50, marye, apre enn mwa, de mwa separe. Zot pa'nn konpran maryaz, zot pa'nn konpran laresponsabilite. Se sa ki nou bizin vinn explik dan nou sosiete konsernan maryaz. Me la, par kont, mo enn kamarad pe vinn dir mwa, dir mwa, "Hey, toultan inn kone ki bizin fer iftar avek tam ek delo, me la vremem bizin al fer iftar dan sa fason la, non. Si to al konpran li dan sa fason la, me toulemwa zot bizin fer zanfan. Toulemwa Ramzan kan vini, zot pou al bizin fer zanfan la." Be, donk, e kan nou pou al get dan Al-Hikma dan Koran, zot pou trouve, ena de plas dan Koran kot pe koz konsernan enn mama, li alet so zanfan, oubien li nouris, donn li manze, fer li manze. De plas pe koz konsernan 2 an, ena enn plas pe koz konsernan, pe koz 30 mwa, e, setadir 2 an edmi. Donk, sa parti la dan enn zanfan, mo pe demann zot si dan Koran finn mansione, mo dir zot pa ras sa avek enn zanfan. Enn zanfan, si dan Koran pe dir enn mama, li bizin asiste sa zanfan la, ki li swa par aletman, ki li swa par nourison, fer li manze, fer li manze pou 2 an. De plas ena li dan Koran, mo dir zot, pa kokin avek enn zanfan, parski enn zanfan, li pa kapav ankor, li ena zis 9 mwa, li ena 1 an, zot finn gagn lot zanfan, zot pa'nn donn li sa bout, sa asistans, sa mama la pa'nn donn li sa asistans la. Donk sa, zot pou bizin pa ras sa avek enn zanfan. Donk, zot pa pou kapav fer zanfan toulemwa Ramadan. Aster, ena enn lot plas ki dan Koran pe dir nou kouma pa apros enn madam kan li dan so period. Dan so period, nou pa pou kapav apros li. Aster, enn madam aster, ena so laspe lasante, so laspe fizikal. Nou ena osi nou aspe, zot finansierman, zot mem. Eski zot ena lemwayin pou kapav swagn de, trwa, kat, sink, sis, set, wit, nef, 10 zanfan? Oubien zot ena mwayin pou enn sel zanfan oubien de zanfan? Zot bizin poz zot mem lakestion, enn. Deziem, laspe ekonomi, laspe larealite ki nou ete azordi. Laspe larealite ki nou ete azordi, eski vremem nou pou kapav fer zanfan toulelane, si nou swiv sa literalman la, si nou konpran sa fason ki boukou dimoun finn konpran, be, seki pou arive, be, pou arive enn moman, zot fer zanfan pas mizer. Alor ki nou kone, enn moman, dan Koran pe dir nou, kan madam so period, nou pa kapav apros li. Aster, normalman, enn madam ena enn sik, ena enn moman ki so fertile period. Zot bizin fini kone, ou pa kone kan pe dir zot apros zot madam ki zot konpran par sa, mwa. Ena enn moman, enn madam dan so fertile period, zot bizin fini kone dan sa fertile period la, si zot pou apros li, li pou pregnant, li pou ansint. Donk, ki zot fer? Zot apros li la, zot fer li ansint, ki li pa pou kapav, so lasante pa permet li, zot aspe finansie pa permet zot, zot fors sa madam la pou li vinn pregnant ankor, pou li gagn zanfan. Alor ki nou trouve deza dan so sik, enn semenn avan so period, enn semenn apre so period, li safe, li andeor so fertile date. Donk, tousala zot bizin pran an konsiderasion avan ki zot apros zot madam. Zot bizin responsab. Pa net apros ek madam fer zanfan, apre zot pa kapav swagne. Koze la, li kouma, mo dir zot fran, bann verite, mo kone bann verite ki mo dir zot, parfwa, li hurt. Me sema hellfire pou hurt pli boukou, dife lanfer pou fer boukou pli ditor. La, ankor enn fwa, seki mo finn montre zot, seki mwa, mo travay, se kwa? Fer din Allah prevalwar, fer Allah so houkoum, so liv, so bann ayat, vinn lao bann fabrikasion ki dimoun finn fabrike. Donk, zot finn trouve, ki mo finn montre zot, nou pe remet Allah so din, remet li an lord kouma li bizin, e mo finn dir zot, enn de bann gran, pli gran aksion ki ena dan Allah so din, se jahidou fi sabilillah. Kifer bannla pa koz ditou lor sa size la. Se pou sa ki mwa, mo ena toultan, mo ena enn konsiderasion, enn respe pou ninport kisannla ki pe diboute. Mem zot pe voy sa al kont enn linzistis, zot pe voy sa al kont bann diktatir, zot pe voy sa al kont bann koripsion, mo pou toultan ena enn konsiderasion pou zot. Me malerezman, nou trouv 99.9% bann imam, e sirtou bann ki pe gagn lape, zot pe gagn lape, zot pa koze jahidou fi sabilillah. Pena dan zot program. Kan zot pou al trouve Profet Mousa, toutswit, kouma Allah donn li so mision, finn dir li, al ver Firaon, ale, li pe depas limit. Al fer to kanpagn avek li. Start to finish, li bizin fer lite, lite, traverse, travers lamer, travers dezer, lite, al lor montagn, kan vini, bann rearanz idol, rekontign lite. Donk, se pou sa ki ena Profet Mousa so listwar pli boukou dan Koran. E sel, hal ataka hadith Mousa, sel hadis ki mansione par nou dan Koran, se hadis Mousa, mansione de plas. Sa, mo bizin fer enn lot lektir lor la, hadis Mousa e evennman e Profet Mousa. Mo vinn explik zot, mo montre zot Allah so wisdom, tou bann ayat ki Allah servi dan Koran, tou bann mo kouma Allah servi, kouma mo finn montre zot, e mo vinn lor enn zafer aspe inportan. Aster, kan mo pe vinn explik zot vre kosmolozi, mo pe vinn remontre zot vreman lemond, kouma li ete, lalinn, kouma li ete, pe revinn restor Allah so kalandriye depi, fer li revinn lor depi lakreasion. Ki mo finn dir zot, zot kalandriye finn fose, e apre mo finn donn zot enn lexanp ladan pou fer vinn fasil pou zot. Dan zot kalandriye, ena enn mwa ki zot apel Rabiul Awwal, ki vedir premie mwa printan. Donk, mo kestion, premie mwa printan, kan li bizin tonbe, dan ki sezon li bizin tonbe, ki period de lane? Li bizin tonbe dan premie mwa printan. Donk, sa, zot kalandriye finn devie, ki nou pe vini an tan e lie. Me la, zot pou trouve, get Allah so order la, hein. Sa ki erer la finn vinn lor la, la. Fason ki Allah komans ayat la, subhanallah, Allah so bann ayat, li kler, li bien detaye. Apart ki ena enn vwal lor zot lizie, ena enn sele dan zot leker, apart ki ena enn ipokrizi dan zot leker, apart ki par deryer zot ena bann biznes ki zot finn fer, apart ki par deryer zot ena bann komision ki zot finn gagne, se pou sa ki zot pe deboute, zot pa pe donn Allah so houkoum, Allah so din, seki pe dir, "Jahidou fi sabilillah." Kifer zot pa koze? Kisannla ki pou kav... Mwa mo pe dir enn sel dimoun vini dir pou mwa, "Jahidou fi sabilillah", pli inportan ki sa bann lapriyer ki zot pe lage pou dir fer, ki Allah pe montre zot, mem pe fer zot trouve ki dimoun pe vini, pe pous zot dan zot lapriyer, pe pous zot ale. Ki sign ena ladan? Zot finn kas lalwa Allah. Sa mo pou vinn explik zot an tan e lie, konsernan bann komannman ki zot finn kase, se pou sa ki zot pe gagn afliksion e imiliasion, parski zot finn kit Allah so din, zot finn kas Allah so bann komannman, e se pou sa ki zot pe gagn. Azordi nou pe trouv enn dimoun pe fer dominer lor 117 dimoun. Al konte, al verifie, enn dimoun pe fer dominer lor 117 dimoun. Kouma, explik mwa sesi? Kouma enn dimoun pe kav fer dominer lor 117 dimoun? Bon, isi, get order ki Allah pe dir la, finn fer halal lor zot, lanwit a siyam, pou zot apros ek zot madam. Donk, dimoun pe vini, pe panse, inn koumans par sesi, inn koumans par sesi, donk nou kapav koumanse par sesi. Efektivman, Allah so order li perfek. Allah pe dir koumanse la. Pe dir koumanse la. Pa pe dir termine la. Pe koumanse, be sa pe koumanse. Allah pa pe termine, pa pe dir, summa, kan pe dir, kan fini atimmu, oubien kan pe ariv faz atimmu as-siyam, pe koz sa la. Pe dir zis koumansman. Aster, kan nou pou get vre kosmolozi, vre order, divine order, selon Al-Koran, nou pou trouve lanwit toultan li vinn avan. Lanwit toultan li vinn avan. Fer koumsi demin nou pou gard siyam. Donk, kan li koumanse, li koumanse so lanwit presedan. Li koumanse kan? So lanwit presedan. Donk, vedir, si azordi mo gard siyam, vedir lanwit presedan ki li koumanse, sa ki nou apel lanwit a siyam. Ok? Mintnan, Allah pe dir li halal lor nou, bon, demin nou pou gard siyam, li halal pou nou apros nou madam. Ok? E answit, li vinn dir nou, tabarak, كتب الله, وكلوا واشربوا, manze, bwar, ziska ki zot fer, isi, li vinn dir nou من الفجر. Sa ki inportan, من الفجر, depi fajr. Apre ki li vinn ثم أتموا الصيام إلى الليل. E terminn zot siyam إلى الليل. Terminn zot siyam ziska lanwit. Mo finn explik zot, pou nou konpran lanwit, pa bizin nou al met bann gro, gro diksioner. Pa bizin al met bann gro, gro diksioner pou nou explik lanwit. Dan Koran, explik nou lanwit bien kler, bien detaye. Pou al gagn enn an, kot mo finn dir bann la, zot kapav vini zot tou, zot bann savan. Pran tou zot bann liv, zot bann gro, gro diksioner, vini, mo pran zis Koran, mo vinn prouv zot ki vedir lanwit, al-layl. Zot pou trouve li bien kler. Parski parey, fer kouma mo donn zot sa lexanp, kot sa misie, sa madam la finn perdi, zot ena zis Koran. Poz bann la kestion. Si sa misie ek sa madam la, zot lor enn lil, zot perdi, zot ena zis Koran avek zot, eski sifi pou zot gagn gidans? Zot tou pou dir wi. Zot tou pou dir wi la. E vre, sifi pou gagn gidans la. La, pe dir nou, terminn zot siyam ziska lanwit. Eski li pou fasil pou nou? Pa pou ena lasirenn pou soufle la. Pa pou ena lasirenn pou soufle la. Pa pou ena azan pou done la. Me par kont, lanwit. Lanwit, tou dimoun li distinge, kler. Donk, li pou fasil pou nou pratike. E shahru Ramadan la, si pa pou bizin al rod lalinn kouma bann la pe al fer, zot panse Allah finn met enn kitsoz ki pe donn nou sa kantite difikilte la, vedir, nou bizin avoy bann dimoun al rod lalinn. Bon, premierman, bon, la, mo pe dir bann la, tou bann ki pe dir, zot bann savan, mo pe vinn dir zot kouma vinn explik dimoun ki vedir faz lalinn. Vinn explik dimoun faz lalinn. Vinn explik dimoun faz lalinn kouma li ete. E zot vinn dir, zot vinn dir pou zot, zot finn konpran ki mwa koumanse kan lalinn dan sa fason la. Vinn explik faz lalinn. San ki zot bizin al pas par explikasion laza par zot mem. Oubien zot vinn dir zot pa'nn konpran faz lalinn. Mwa, mo pe dir zot, mo finn fer enn letid, pre 10 an, mo finn etidie konsernan sa lemwa, kan Allah dan Koran pe dir, le nombre des mois auprès d'Allah sont 12, ladan kat hurum, mo'nn fer resers partou, zis pou mo konpran sa ayat Koran la. E efektivman, depi lakreasion, le nombre des mois auprès d'Allah, li 12, e efektivman, nou pou retourn sa kalandriye la depi lakreasion. Subhanallah, nou servi zis Koran. Nou servi zis Koran. Mwa, mo'nn dir zot, Koran, se enn konpa. Koran, mo pe dir zot, Koran, enn konpa ki, ladan, enn sel later ki mansione kom sakre, se vale Tuwa. الوادي المقدس طوى. E mwa, mo pe dir zot, san ki mo'nn al laba, mo servi Koran, premie kout ki mo ale, mo al direk enn plas kot personn pa kone, kot vale Tuwa ete, mo amenn zot direk laba kot vale Tuwa ete, exakteman. Mo servi zis Koran. E pourtan, ena zis de trwa mo ki finn mansione dan Koran. Mo pran sa de trwa mo la, mo fer enn map la pou zot, mo amenn zot laba. Oubien zot vinn get mwa, mo montre zot lor GPS kot li ete exakteman, zot pou trouve sa exakteman kouma dekrir dan Koran, plas la, vale Tuwa kot li ete. Donk, la nou finn trouve, mo finn explik zot enn tipe konsernan sa size la, e konsernan أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. Mo explik zot inpe konsernan al kitab e inpe konsernan al hikma. Parski mo pa finn prepar pou sa size la. Mwa, mo size ki mo prepare la, mo prepar size pou vinn explik zot vre grander Allah. Konsernan enn size ki bann la dir, ki pli apropriye ki Allah Akbar selon Al-Koran, mo pou vinn explik zot vre grander Allah, enn konesans ki personn pena. Parski pou zot tou, zot pe dir, pou zot tou li kouma ki Allah li lor enn tronn, ena wit anz ki pe tini sa tronn la. Alor ki dan Koran, Allah pe dir, li الغني عن العالمين. Li free from all needs, from all existence. Li independent, li indepandan de tout lexistans. Li pa bizin nanye de tout lexistans. Kouma se fetil li bizin enn arsh pou li asize? Ena bann dimoun, zot pe prezante, zot pe vinn fer nou krwar ki li pe asize dan enn fason ki nou pa pou konpran. Alor ki kan mo pou vinn explik zot vre grander Allah selon Al-Koran, ler zot pou al trouve kouma Allah finn dekrir limem selon Al-Koran. Aster zot, zot gete, zot pou kontign swiv mazorite, alor ki dan Koran pe dir nou mazorite pa pou amenn iman, mazorite pou swiv Shaytan, pou swiv lepa didiab. E kouma mo finn explik zot, dinn Allah, pli gran komannman, pli gran aksion ki ena, se جاهدوا في سبيل الله. Kifer zot inn anlev sa dan zot program? Kan zot inn anlev sa dan zot program, vwala seki zot pe sibir, e pa zis internasional, isi, isi, prepar zot pou sibir bann konsekans parey, si zot pa lite dan Allah so semin, si zot pa lite avek zot dibien, avek zot prop arm, dan Allah so semin. Donk, la mo finn explik zot inpe klerman, apros avek zot madam, ena, zot bizin servi zot enn tipe al hikma osi, lasazes. Pa apros enn fason ki zot met fardo lor zot mem, met fardo lor zot madam. Kot la, dan sa verse la pe dir, uhilla, li halal. Allah finn dir zot li halal, li pa dir nou li obligatwar, li halal. E dan order ki li ete, li komansman, komansman lanwit, komansman siyam, lerla manze, bwar, la siyam komanse, lerla li termine. Donk, sa sik la, sa sik la siyam la, kot Allah finn komanse, Allah finn start from the right order, finn dir nou, أحل لكم. La li komanse la, halal pou zot, lanwit a siyam, answit vinn manze, bwar, ziska من الفجر, answit, ثم أتموا الصيام إلى الليل. Answit, siyam termine ziska lanwit. Me pa pe dir nou fer al termine nou siyam, al gagn relasion avek nou madam, parski relasion mem normalman, zot gagn normalman, zot bizin prepar zot fizikman, mantalman, emosionelman, spiritielman, avan ki zot gagn relasion avek zot madam. E mo finn explik zot, konsernan zot pa kapav zwenn enn zanfan, zanfan la ena 9 mwa, 1 an, zot pe gagn lot zanfan, ki alor dan Koran pe dir nou, pe donn nou linportans ki enn mama bizin asiste so zanfan minimem 2 an. E mwa, mo pe dir zot, pa kokenn okenn zanfan a sa faz la, sa staz la. Donk, depi so nesans ziska 2 an, les mama la asiste li bien. Se enn faz extrememan inportan pou devlopman enn zanfan. Donk, e vwala. Servi zot intelizans zot osi, fer resers, lir inpe Koran, lir avek konpreansion, fer zefor pou retourn ver seki Allah finn revele. La mo ouver Koran, mo finn vinn lor enn verse, "قل أي شيء أكبر شهادة", sapit 6, verse 19, "قل الله شهيد بيني وبينكم." Pli gran shahada ki ena, Allah pe temwin ant Profet Muhammad e nou, "وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ." Pe dir ki Allah temwin, e ant Profet Muhammad e nou, ki li finn inspir anver li zis هذا القرآن. E pou ki li averti avek sesi, li averti so pep e bann ki sa pou atenn. Avek ki? Avek sesi. Me fer atansion ki zot tom dan kategori, sapit 25, verse nimero 30, kot Profet Muhammad pe dir, "يا رب, o Met, إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا." Mo pep finn pran sa Koran la pou enn soz abandone, pou enn zwe, pou enn badinaz. Efektivman, samem ki zot pe fer, zot pran Koran pou enn badinaz, zot finn tourn ledo avek Koran, se pou sa ki zot pe gagn la, zot pe pey lakonsekans. Vwala. Ozordi, zot mem, kan zot pe fer sa bann swala ki zot pe fer la, an zot mem, eski zot sinser kan zot pe fer li? Poz zot lakestion. Oubien zot pe trouv zot mem, zot pe pey zot pese ki zot finn fer. Donk, pran konsians kouma mo pe dir zot. Kifer, dan Koran pe dir nou pli gran aksion jahidu fi sabilillah. Kifer zot pa remet sa devan jahidu fi sabilillah? Kifer zot finn anlev li dan Allah so din? Kifer personn pa koze? Tou sa bann mufti la, kifer personn pa koz? Bann mufti vini, vinn kouyonn zot. E ena bann mufti ki bann la finn gagn title, so vre title, scholar for dollar. Kan ou get zot labiman, kan ou get zot parol, zot dir, "Wa, parol fler." Me selman kifer zot pa koz jahidu fi sabilillah? Kifer zot pa koz al-qital? Ena dimoun mem finn poz zot kestion, ki zot fer pou travay? Zot pa travay, zot, zot travay biznes lor non Allah. Zot travay biznes lor non Allah, be ki kont zot pou al rande? Tou bann ki pe fer biznes lor non Allah. E tou bann ki pe defann ideolozi lot kote, tou ena biznes pe defann la. Pena personn ki pe defann lakoz Allah la, tou pe defann zot biznes la. Parski enn biznes, ena big money a gagne ladan. Se enn big biznes sa. Mwa, mo dir zot retourn ver seki Allah finn fer desann, e mo finn expoz enn tigit al-kitab wal-hikma, lor enn size. Mo ena ankor bann size pou vinn expoze pli devan, an tan e lie, pou vinn montre zot, pou vinn expoz zot klerman al-kitab, Allah so din e Allah so ideolozi. Nou retourn ver seki Allah finn fer desann, nou retourn ver Allah wahid, nou pa met nanye asosie avek Allah, ni dan so drwat, ni dan so gos. Si zot met ninport ki asosie, ki dan ninport ki form, mem dan form enn liv, zot met asosie avek Allah, zot vinn parmi bann moushrikin e zot pran responsabilite pou al rann kont kot Allah. Parski zot pa finn satisfe avek Allah wahid, zot pa satisfe avek seki Allah finn fer desann, zot vinn kouma sa madam ki mo dir dan lexanp la, zot vinn kouma enn madam ki ena enn misie, misie la finn donn li lor, larzan, finn donn li diamond, finn donn li safir, emeral, finn donn li tou bann pier presie, me li pa satisfe avek misie la, li finn al rod enn douzenn misie pou donn li kayou, pou donn li ros. Vwala zot lexanp. Mo remersie zot depi dan fon mo leker e lape lor zot tou.